मेरा टीका ले जा, भरिया बाहण के भात, मैं कैसे जाऊं, न्योंदण ना आई मेरे भात। उस नखरो के नखरे लागे, मैं कैसे जाऊं भात। नाजरीन, आप देख रहे सो हरियाणवी टीवी और मैं इस वक्त बैठा हूँ हरियाणवी बैठक प्रोग्राम के गेल, थारा अपना होस्ट राव फरमान ठाकुर। आज हम अपने वो एक वधिया प्रोग्राम और वो कल्चर और सकाफत के ऊपर बात करांगे हमारी एक बुजुर्ग अम्मा से। वो आपने बतावेंगी कि क्यूकर हमारे शादी ब्याह में गीत होया कर थे और के जिंदगी के जनाब जो है निचोड़ होया कर था। अस्सलाम वालेकुम अम्मा। वालेकुम सलाम। के ज्ञान है अम्मा, के नाम है और कौण सा गाम है थारा? म्हारा न गाम है बैंसी। बैंसी गाम है। हाँ। अर अफसरी आपका नाम है? हाँ। अच्छा, अच्छा। आज के बालकां ने, आज की जो नौजवान खवातीन हैं, ये उनने आप बताओ भी, आपका जो शादी ब्याह होया करे थे, उसमें के गीत होया करे थे? तो आपसे हम चलो थोड़ा थोड़ा पूछां। सारा पहला जिस टाइम बातचीत चालदी, मंगणी करदे, तो कौन सा गीत आप गांदे? के कुछ बात होंदी मंगणी? मंगनी पे तो बेटा, गीत तो के गाया करें थे, वो तो खुशी थी आपकी। खुशी होया करे थी। हाँ। ठीक है। मंगणी करके भेज देंदे ना, फिर ते कौन सा गाना गा ले, एक बात है। अच्छा। हाँ, दिल चाहे कौन सा गा ले। हाँ, माइयां पे फिर छोकरा ने बिठावे हैं। अच्छा। छोरा ने कहे, छोरा। छोरे ने, जी, जी। अपने गीत गावे हैं, हैं? हाँ जी। मरुए के पेड़ नीचे बुटणा तो मांगे री बनड़ा। अच्छा, बनड़ा के बुटणा का गीत। हाँ। हाँ, अब ये नाजरीन सुनो भी, अम्मा, के बोल होया करे थे उसके? उसके ये बोल थे, मरुए के पेड़ नीचे बुटणा तो मांगे री बनड़ा। अच्छा। हाँ, बुटणा नायन से सजे यार, बनड़ा मन में हंसे। हाँ, वाह, वाह, वाह। बेटा, हम तो ये गाने गाया जी, जी। करते। आगे भी कोई बोल सुनाओ इसका जो याद हो तो। हाँ। बुटणा नायन से सजे यार, बनड़ा मन में हासै। जी, जी। याणी बनी के ताबेदार, बनड़ा मन में हंसे। मन में हासै। वाह, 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 वाह। और आगे कोई बोल, और बोल सुनाओ इसके। बस यो न्यू ए भाई, इतना बोल, आगे यूं चलदा। न्यू ए चल जुत्ती भी इसके नीचे, अच्छा। मांगे। जुत्ती भी आवेगी, जोड़ा भी आवेगा, सुरमा भी आवेगा, सेहरा भी आवेगा, घोड़ी भी आवेगी। अच्छा। यो न्यू ए गाया करते। अच्छा, अच्छा। हाँ। फिर इसके अलावा दूसरा गीत? दूसरा गीत है। पहले छोरा के सुनावेगी ना? छोरे के गीत सुना। छोरा के सुनावेगी, फेर छोरी के सुनावेगी। हाँ। घोड़ी के गल घुंघरू रे हरियाला बनड़ा। अच्छा। हाँ। झमकदा आवे गल हार, मेरा री हरियाला बनड़ा। वाह, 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 मेरा री हरियाला बनड़ा। हाँ। ठीक। हैं? ठीक। इसका आगे बोल। इसका आगे झमकदा आवे गल हार, मेरा री हरियाला बनड़ा। अच्छा। हाँ। ठीक, ठीक। बेटा, यो बुढ़ापे में ये कोई बोल याद, कोई कोनी भी। बस जिस तरह भी है, थोड़े थोड़े सुनाए जा, वो याद ताजा हो जाएगी माँ जी। सही है। और हैं? जी, जी। आए, घणे गाने तो बेटा गाया करें थे। हाँ। हैं? खास तो बात रही। कोई और? कोई और गरीब। वो जिद करी थी तो मैं ढूंढी आ गई। हाँ। कटोरा वाला रात तो याद करन लागी। ये तो यो था। हरियाला तोता बांध करी मैं सोण गई थी। सो गया चादर ताण करी, जरा मुख से ना बोल्या। के मैं हीणा बाप की ओ, के धन थोड़ा ल्याई। हैं? वाह, वाह, वाह। हाँ, बेटा, हम तो ये गीत गाया करें थे। जी, जी। हैं? सही, सही। तो ये और कौन सा सुनाऊं? छोरियां के सुना दे, छोरी के ब्याह के सुना दे। छोरी के ब्याह के सुनाऊं ये? हाँ। बजाना। हैं? जी, जी। धोला ये शीश मदरसा। धोला ये मदरसा शीशा का, बन जगमग होए, चली जाइए पढ़ने ने। हैं? अच्छा। जी, जी। दादी धूप पड़े से धरती तपे। हाँ। दादी गोरा बदन कुमलाए, मैं कैसे जाऊं पढ़ने ने। वाह, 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 वाह। हैं? वाह, वाह। बेटी छतरी ले दूं ओढ़ने ने। हैं? हाँ। ते चली जाइए पढ़ने। वाह, वाह, वाह। तो ये गाया करें थे गीत कदे कदे। अच्छा, अच्छा। याद आया, आ जाएंगे रिवाज। और कोई याद हो तो वा भी रिकॉर्ड करा दे। हाँ। भूरी भूरी पिंडी याद करा दे। अरे, छोरियां का तो यो भी था, मैं भूरी भूरी पिंडी री सासड़ काले जुराब, मैं टक टक महले चढ़गी री सासड़ करके गुमान। हाँ, हाँ। जी, जी। वो आया हल का हाली री अम्मा कित गई नार। हैं? उसकी भूरी भूरी पिंडी रे बेटा काले जुराब, वा टक टक महले चढ़गी रे बेटा करके गुमान। हैं? ते सोच समझ के जाइए रे बेटा, बहू से जवान। वाह जी वाह, वाह जी वाह। से नीचे पटके रे बेटा हो जी नुकसान। वाह, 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 क्या कहणे माँ जी, क्या कहणे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कोई मजाकिया गाणे भी होया करे थे थारे, मजाक के भी सुणे, सासू बहू के, वो एक पिप्पल के तीन घुंघरू मैं सुण्या करूँ था छोटा हुंदा। पित्तल के तो चार घुंघरू। पत्ता नहीं, पित्तल। महल से महल पित्तल के तो चार घुंघरू, महल से महल गिरा दूंगी। हाँ। जे मेरा जेठा माड़ा बोले। हाँ, वा सुना दे जिठानी रानी वाला। हाँ, हाँ, कोई इस तरह का भी होया करे थे, भई अपना तो कल्चर में था ना मजाक। हाँ, म्हारा तो अपना तो बहुत मजाक था। जिठानी रानी ईब के हो सै, दिल मिल गया जेठ बड़े से। जिठानी रानी ईब के हो सै लड़े से, दिल मिल गया जेठ बड़े से। हैं? सोने की थलिया में भोजन परोसा। हैं? खा लो जी जेठ मेरे कहे से। वाह जी। जिठानी रानी ईब के हो सै लड़े से। वाह, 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 वाह। सोने की सेज, मोती झालर को तकियो भी गा दे। हाँ, मैं तो ये तो याद, देख कदे कदे आज नहीं याद। माँ जी, ब्याह का दौर सुना दे, जे कोई याद आ ग्या हो तो। कितनी तो याद करे थे रात। याद तो कोनी रहंदी। हाँ, ये तो है। याद जो भी आ जाए, सीठणा दे दे बीच में से। कोई सीठणा दे दे, हाँ, सही कह रही है। हैं? किसने कहूँ? मेरे से एक सीठणे भेजे हैं, कोई 40-45, एक बंदा ने इंडिया से रिकॉर्ड करके एक बाबा की। उन्ने वो गामां के बारे में सीठणे बना राखे छोटे छोटे, फलाना गाम की लुगाई इस तरह की, फलाना गाम की लुगाई इस तरह की, फलाना गाम। हाँ, बात है, तेरा अब्बा क्या आखिर तो बन कोनी बात। हाँ। मैंने कहा, जाण दे, तक दे रे बेटा। हाँ। फिर आ सका। भात का गीत सुना दे, कोई भात का। मेरा टीका ले जा भरिया बाण के बात, मैं कैसे जाऊं न्योंदन ना आई मेरे बा। ते उस नखरों के नखरे लागे, मैं कैसे जाऊं बात। मेरे मा-, मेरी नाते ले जा भरिया बाण के बात, मैं कैसे जाऊं न्योंदन ना आई मेरे बा। तो मैं कैसे जाऊँ, न्योंदण ना आई मेरे भात। हाँ। एक आधा बोल और सीठणा दे दो। हाँ, सही है। दे दो, ये तो माशाल्लाह बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। मैं हरियाल, मैं गरियाला सुकेरी आई री, कबाती आवेंगे, मेरा माथा ठणक्यारी, कटी का लावेंगे। वाह, वाह। गलियारा सुकेरी आई, कबाती आवेंगे। मैं तो मेरी नायल सड़की रीक कंठा ल्यावेंगे। वाह, वाह, वाह। मेरी नायल सड़की एक कंठा ल्यावेंगे, मत गलियारा सुकेरिया रीक बाती आवेंगे। वाह जी वाह, वाह जी वाह, ये बहुत बड़ा, ये भात की बात, भाती बाण का तरफ से। हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। भाई लेके आवा, भाई मेरे अच्छा, फिर वो जिस टाइम भात लेके आंदे, फिर वो एक ओढ़नी उढ़ाया करे थे, उसका गोटा और रुपये लाग रहा करे थे। हाँ। बता देंगे। हैं? रुपये लागे रहंदे, फिर वा बाण है ना, थाली भर के लाडुआं की, ऊपर बूरा गेर के चीनी आला। अच्छा। फिर घी गेर के, फिर है ना, बाण जांदी भाई धोरे। अच्छा। भाई ओढ़नी लिए खड़ा रहंदा। फिर वा बाण ना भाई ओढ़नी उढ़ांदा तो वा बाण मिठाई खवा। अच्छा, वा मिठाई खुआंदी। अच्छा, वा ओढ़नी खुआंदी तो उस टाइम भी गल्ला, फिर औरतां गीत गुत गाया करे थी या बस सिर्फ ओढ़नी उढ़ाया? हैं? उस टाइम गीत गाया तो करे? पुरानी ठाणी होया करे थी ना। हाँ, हाँ। जो मैं मेरा भाई ले आया मेरी चुनरी। हाँ। ये चुनरी वाला गीत। मैं कही चुनरी वाला। उसके के बोल थे? उनके भाई, मेरे वक्त में तो के बोल थे, मैं तो पिछली तान दी थी। नहीं, कोई बात नहीं, कोई बोल तो याद होगा ना, बड़ी बडेरियां। हाँ। के कहंदे वा जिस टाइम चुन्नी उढ़ांदे तो? मैं चुन्नी उढ़ांदे भाई, भाती आए, यो ये गाना है गा। ले आए भाण की चुनरी। हाँ, बाण की चुंदड़ी लाए, बीरा आया, फिर मिठाई खुआई। गाणे उस टाइम कोनी गा करें। अच्छा, उस टाइम गाना नी होया करता, गाना सिर्फ बुटणा का टाइम होंदा। हाँ, बुटणे को मैं तो छोरे अच्छा, जिस टाइम बहू आंदी उस टाइम भी गीत होया करें थे? हैं? बहू घरे आंदी? ना। कोनी होंदी, बस बरात जाण से पहले पहले? हाँ, बस पहले पहले वो गीत गाया करें थी। बुटणा, छोरियां के। बुटणा से लेके और बरात आला दिन से एक दिन पहले तक? हाँ, तक गाणे गाया करें थी। अच्छा, अच्छा। फिर यो कोनी था, ये डैक डूक कोनी थे, आप्पे नाच लेंदी, आप्पे गाणे, नीचे गाणे। नहीं वो होता, ये बात। थाली का ऊपर होंदा। हाँ, थाली पे माए टप्पे टुप्पे गा लेंदी बस। थाली पे, म्हारे वक्त में तो थाली पे गाणे थे भाई, जितने थे सब। जी, जी। ये कदे नीचे बिठाया करते। और नीचे बिठाया करते जो वहाँ पल्ली बिछा बिछा के। अच्छा, एक वा मन्ने और याद आ गया, तो वा पतासे के था, वा के होया करता? पतासे बंडा करें थी। किस टाइम, जिस टाइम गीत मुक जा करें थे? नहीं, ये छोरा माइये बैठदा ना। छोरे माइये बैठ गए। हाँ, पुराने गाणे। अच्छा। माइये का बात बारे में बताओ अभी, वा सात सुहागण उसमें जोड़ गए रहे, वा के है? वा माइये बैठा है ना छोरा।